Etia kheti pongji ase. Aro kheti toh, this year la kheti toh eman bia hoi, etu ki karne eman eneka bia hoise, aro kheti la season, aro etu la climate toh thik this year toh nahoi kena ekdam bia hoi kena ase. Aro etia moikhan bi sob jun sai sabi, etia dhan ulabole, dhan guti dibole time thakise hoile bi, guti dibo napare kena eneka pura khata hua aro ki ki ghas khan, etu dhan ghas khata hoi kena aro muri jai kena pura eneka hoi ase. Etia ami khan etu photo click kuri kena etu eneka hoise koile toh moikhan sob biswas nohobo ni koina lakhai ase tai pua. Toh hado video haga yanang moi lana hado etu video te sai sabi kini ase. Eneka thakise koile aro dhan sob bi eneka bia hoi khatam hoile toh aha san nimite toh moikhan public toh ki pra mon dangor kuri kena aro ki hoi kena ki kuri kena ki khai kena thakibo na koina moikhan toh eneka mon dukh hua la video moi etu dekhai ase. Etia sabi je dhan eneka hoise koile toh manu khabole toh kineka hobo aro kineka ulabo, etu ke toh kineka ulabo paribo sabi, pura eneka hoi ase. Eman tak eneka bia hoi jise koile aro etu kineka hobo? Etu toh this year moikhan gula, moikhan la kheti ase this year la. Toh sabi eman bia hoi ase. Etu ke kineka dhan guti dibo na. Etia etu alag time hoise koile, summer season hoise koile, hoi ulabole chance thakibo kobo thaka aro enia bhabibo thaka. Hoile bi aji July last week ase, kunba kunba ekta duita bia hoi na ja te toh dhan guti olai ase, guti di ase, sabi hoile bi eneka dile bi etu eman kala kala olai ase. Toh etu kot bhal hobo? Eneka time te toh aro ki kuribo paribo moikhan? Bohi kena moikhan sob jun etu video te sai lobi de koina moi etu moikhan la kheti aji moikhan sob ke etu dekhai di ase. Aro eneka bia hoise de koina aman Konyak jaga te aro aman Nagaland state te eneka bia hoi khatam koile Nagaland state, Nagaland public, moikhan ki khai kena, ki kuri kena thakibo? Etu opor te moikhan sob koi situation bia ase koina, lockdown, lockdown koina, last year bi enia thakise, this year bi enia thakise. Toh alag jaga te hajira kuribole chance bi napai. Etu opor te kura kheti bi eneka bia koile aro moikhan public toh ki pra mon dangor hoina aro ki khaina thakibo koina moi etu video dekhai ase. Moikhan sob etu video te bar bar sai lobi de koina moi etu janai di ase. Thank you family members. Aru moi back kuribo, ghor te back kuri jabo. Eneka bia hoi jala kheti te bi ki kam kuri thakibo aru ki interest para thakibo. Toh etu karne etia toh moi ghor te back kuri jabo koina etu koi ase. Etu moikhan la kheti la ghor toh etu thakise. Je kheti la ghor toh etu ase. Sabi, etu ekla nohoi, etu toh moi lote kiba bijan bana ase, jili na, king jili, etu raja malja, etu la bijan banaise, etu bi aru eneka bia hoi jai, eneka muri jai. Dhan ekla nohoi, bana bana toh sob eneka bia hoi jai, eneka muri jai. Toh hoile ami khan aro ki kuri thakibo? Etu karne moi etu la, etia toh moi ghor phale back kuri ase de koina saji nok toh ong na ase time khan na kile mane eman bia hoi ja eneka la kheti te bi ami khan aro ki para interest ki bhal ase koina thakibo koina moi ja ase de. Asol toh time toh pongja nai, 12 baji hi hoina daise hoile bi enei alsi laga para aro etu kheti ke bi sabole mon nathaka karne moi etia toh ghor phale back kuri ase koina moikhan ke etu janai di ase aro thank you. Moikhan sob bi notun manu thakile like and subscribe kuri dibi de koina moi etu janai di ase. Thank you, bye. Kheti bia hoile bi rasta toh bhal thakise. Kheti ja rasta toh, rasta wala toh eneka bhal na, eman bhal. Hoile bi kheti hi bhal nai na. Etu karne rasta bhal hua ke hi khusi pai kena. Etia toh moi eneka ghor te jai ase. Dhan khan aro laga laga bijon bia hoi khatam hoile bi rasta wala toh bhal na.